روڈ نی صورت حال جیڑی اتھا ہوئی نا، بہت زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے پچھلے دیہاڑیاں وچ۔ بارشاں جیڑیاں ہوئیاں سن جی، او بہت سخت ہوئیاں سن، طوفانی بارشاں ہوئیاں سن۔ طوفانی بارشاں نی وجہ سوں اسلام گڑھ روڈ نی حالت جیڑی ہوئی ہے جی، او بہت ہی زیادہ خستہ حال ہوئی گئی ہے، بری ہوئی گئی ہے، روڈ ساری بہی گئی ہے۔ اتھوں صرف اک ٹائم وچ اکا گڈی لنگھی سکنی ہے، تاں روڈ تساں تکنے سو اتھا تک کرسی ہے، تاں باقی اس نے سائیڈاں پر جا پھر سی ہے، او پھر ٹوٹلی بہی چکی ہے جی، اس نی تاں حالت ہی کوئی رہی ہے۔ تاں باقی اے پھر ہے جی، اے آلموسٹ بہنا پیا، سائیڈاں اس نے پر مٹی شٹی سٹی آنے۔ تاں مٹی اس وجہ سٹی آنے کہ تاکہ عوام کی دور دسی جائے کہ روڈ اے باٹھی ہے۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساڑا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی جڑی کس، میرپور آزاد کشمیر۔ اے ماشاءاللہ ویو چیک کرو جی جڑی کس نا، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی ہوٹلے اپر، تے ہوٹل کیڑا ہے جی، ذائقہ ہوٹل ریسٹورنٹ، ویلی سماہنی، ضلع بھمبر۔ تے بیک سائیڈ تساں تکنے سو، تساں کی اتھے نظر اچھنا ہوسی جی ٹرک۔ تے اے ہوٹل جیڑا ہے جی او ٹرکاں والا ہوٹل ہے۔ صحیح پتہ ہی ہے ٹرکاں والے نے جیڑے ہوٹل ہونے ہیں جی ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی نے ہونے ہیں۔ انہاں نے کھانے جیڑے ہونے جی او بھی ماشاءاللہ بہت ہی ذائقے دار ہونے ہیں۔ اتھے اساں جانا جی کھانا شانا کھانا، پر اساں نی مرضی ہے اساں اتھوں پار جانا، او پار اساں چیک کرنے آں، تساں کی اتھے نظر اچھنی ہوسن جی برتناں والیاں شاپاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاریاں شاپاں آں، فل دیسی ماحول آلیاں۔ تساں کی انہاں شاپاں نا ویو چیک کرانے جی، اے شاپ جیڑی ہے نا او بند ہے۔ تے ادا پار اساں چیک کرنے آں سو، اتھا تساں کی اے شاپ نظر آئی رہی ہوسی۔ اتھوں تساں کی پردے، کھیس، سرہانے ملی سکنے ہیں۔ تاں پاپا ہوری اندر موجود ہے، کم شم کری رہے، دکان نی سیٹنگ کری رہے، ماشاءاللہ فل دیسی ماحول آلی شاپ ہے جی۔ میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اتھا بنیناں تساں کی ملی سکنیاں۔ اس تو بعد پردے، تولیے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کہہ حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کہہ ناں ہے پاپے نا؟ ہارون۔ کیڑی جگہ سوں؟ کون سی جگہ سے؟ چڑھوئی سے۔ چڑھوئی سے؟ جی۔ بڑے دور سے آئے ہیں، یہاں شاپ آپ نے کھولی ہے، فل دیسی ماحول والی ہے۔ جی، جی۔ کون کون سی چیز مل سکتی ہے یہاں سے؟ تقریباً ساری چیزیں ہیں ادھر۔ کس متعلقہ چیزیں ہیں؟ یہ سیزن کے حساب سے۔ سیزن کے حساب سے؟ جی۔ کمبل بھی ہیں؟ ابھی گرمی ہے، یہ گرمی کا مال ہے، پھر اچھا، گرمی کی چادریں ادھر ابھی ہیں۔ جی، جی۔ تو سردیاں آئیں گی تو یہ کھیس اور کمبل زیادہ ہوں گے آپ کے پاس۔ جی، جی۔ تو ریٹ ٹھیک ہے نا؟ یہ ہول سیل والا ریٹ ہے۔ ہول سیل والا ہے، ماشاءاللہ۔ کتنے ٹائم سے ادھر شاپ آپ نے کھولی ہوئی ہے؟ یہ تقریباً 6 ماہ ہو گئے۔ 6 ماہ؟ عوام آتی ہے ادھر؟ جی، جی۔ کیونکہ میرپور شہر تو پیچھے رہ جاتا ہے، تو باقی شہر جو ہے نا، وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ جی، جی۔ خیر، پاپا ہوری آخنے جی عوام اتھا اچھنی ہے، 6 مہینے ہوئی گئے انہاں کی اتھا کھولیا ہویا۔ ظاہر ہے رسپانس ہے تا عوام اتھا اچھنی ہے۔ چاچا، کی کنسو؟ رضائی کہ کمبل؟ بس اگر سیالا اچھنے لایا نا۔ کنی جلاں، اس لے کتھوں مڑساں اساں؟ عوام تک سی ہو تو کہیں نہیں دکھتی نا۔ تو باقی کیا بھانڈے شانڈے چیک کیتے نے؟ باقی اس جا تساں سارے چیک کری سکنے ہو، برتن اتھا جڑے ہیں جی، اے سارے پلاسٹک آلے۔ اس تو اگے اگر تساں جاؤ، اتھے تھوڑے برتن جڑے ہیں جی، او امپورٹڈ ہے۔ مین کہ اتھے سارا شیشہ ہے، شیشے دا سامان تساں کی اتھوں ملی سکنا۔ اس تو بعد اگر تساں پلاسٹک آلا کننا، او بھی ملی سکنا۔ اگر اس تو اگے تساں چلے جاؤ، تھوڑا نارمل کننا، درمیانہ کننا، او تساں کی اتھوں ملی سکنا۔ مین کہ مٹی والا سامان تساں چیک کری سکنے، کپ تساں کی اتھوں ملی سکنا جی۔ اس تو بعد پلیٹاں آئیاں، ڈونگے آئے، ہور جڑی چیز ہے نا جی ڈشاں وچ، او اتھا تساں کی ملی سکدی ہے۔ تے ماشاءاللہ میں آخنا جی اتھا تساں کی مناسب ریٹ ہی اے چیزاں ملسن۔ دکاناں جڑیاں جی او فل بھریاں ہویاں، کسے مالا نی اتھا کمی کونی ہے ماشاءاللہ۔ اس تو اگے چلے جاؤ تے فل اے تساں تکو اے مٹی والا سامان ماشاءاللہ۔ اے ہن کڑاہیاں ہیاں یا کہہ، انہاں نا وزن جڑا ہے جی او کافی زیادہ ہے۔ اس تو اگے تساں تکو اے ہور پیالے، مٹکے تساں کی اتھوں ملسن۔ اس تو بعد پار تساں چیک کرو چکوڑاں، او اگر تساں کننیاں، او تساں کی اتھوں ملسن۔ تے باقی آ ویکھو تساں، اے جڑی چیز ہے نا جی، اے آٹا گننے واسطے، اسی اگر تساں آٹا گننا او بھی گنی سکنے ہو۔ او ہے یہ بغیر پرنٹ سوں، اے پرنٹ آلیاں پھل شل پے۔ اس تو بعد او اگے تساں چیک کرو، مٹی آلے جگ۔ لنگڑیاں بھی آئیاں، کٹھیاں بھی آئیاں، کٹوریاں بھی آئیاں، پلیٹاں بھی آئیاں، جہڑی چیز تساں کی اتھوں چاہینی آ، او تساں کی اتھوں ملتی ہے۔ اے پاپا تساں چیک کرو، میرپور شہرے چ آئی گئے۔ اس تو بعد تندور، لوہے فریم چ بھی آئے، سادے تندوری بھی آئے۔ تے باقی اے گملے جی، مٹی والے، اگر تساں بوٹے شوٹے لانے، او بھی اتھے فل ماحول موجود ہے۔ تے باقی میں آخنا جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ فل دیسی ماحول ہے۔ اس تو بعد سٹینڈ بھی آئے تیلیاں والے، او تساں کی جیہڑے نظر اسن جی، او پچھے پے وے۔ تے اس تو اگر تساں اگے چلے جاؤ، اتھے بھی تساں کی برتناں آلی شاپ نظر اسی ہے۔ پاپا اس ویلے کھانا شانا کھائی رہے، اس بعد کھلونے شلونے بھی اتھے تساں کی ملی سکنے۔ میں کیا ہی بات ہے، اس بعد تساں چیک کرو، عینکاں بھی تساں کی اتھوں مل سکنا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تساں کھاؤ کھانا۔ پاپا ہن کھانا کھانے بزی ہے، ذرا میں گپ لاواں۔ تے باقی ایہہ ویکھو نا، پاپا ساڑے جائی رہے جی اگے ڈڈیال آلی سائیڈ۔ باقی بھکھ بڑی ڈاہڈی لگی ہے، جلنے آں ہوٹلے، تساں کی نال کھانا شانا بھی نا چیک کرانے آں کہ کھانا اتھوں تساں کی کیسا ملی سکنا۔ آدھا ہی پار پینچراں نی دکان ہے، ٹائر شائر اتھا تساں تکنے اس ویلے زیادہ ٹرکاں تے ٹریکٹراں نے پے وے۔ کیاں کہ اتھا کھلنے ہی ٹرکاں تے ٹریکٹراں آلے۔ پھر انہاں نے اتھا ٹائر ہوسن، ہور کیہڑے ہوسن۔ اس واسطے ظاہر ہے شاپ جیہڑی چاہیدی ہونی نا، او وی بڑی چاہیدی ہونی ہے۔ باہروں اساں اندر آئے ہاں جی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، کھانا وی آئی گیا، چکن جلفریزی، سلاد، کڑی پکوڑا، چھولے، اس تو بعد صرف چکن، اس تو بعد کٹوریاں دہی آلیاں۔ ماشاءاللہ۔ تے پاپا ہور وی آئے، پاپا بھائی کتھے نے؟ پاپا جی کیا حال ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ کیہڑی جا سوں؟ سمانی نے؟ اے ہوٹل وی سمانی آلیاں نا؟ تے اے جگہ وی سمانی چ اے یا میرپرے چ اے؟ اے کسگمہ پھر سمانی ہوئی گیا نا؟ مین کہ روڈو رار سمانی ہے تے پار میرپور ہے۔ اساں میرپور بائی بائی تھکی گئے چاچا۔ ہور سناؤ؟ سمانی نے لوک ٹھیک ہے نا؟ صحت مند ہے؟ خیر اساں ہن کھانے آں جی۔ چاچے ہوراں پچھنے آں۔ تساں کھاؤ نا۔ چاچے ہوراں پچھنے آں جی، کھانا سناؤ جی، چھولے کیسے بنتے؟ چھولے تو سب کھاتے اساں، سمانی آلیاں نے چھولے ہن پاؤ۔ مزے نے۔ پہلی باری کھانا کھان گئے اتھوں، اگے کھادا نے؟ پہلی دفعہ، موقع نہیں ملیا۔ باقی اساں منگوائی سی جی چکن جلفریزی۔ اسی چکن ہے، جلفریزی اساں نظر کونی آئی ہے۔ تے باقی اے مارے لیے اساں ایکسٹرا رکھی ہے، اس نے اساں ضرور۔ باقی اساں بھی ٹیسٹ کرنے آں جی کھانے۔ سلاد ہے، نال ماشاءاللہ، جس طرح تو ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا ہے۔ ساجا کھانے سے آیا، اور کافی دوروں آیا۔ واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے۔ ماشاءاللہ، میں کھانے سواد آ گیا۔ چاچے نے پاس کری ہوئی ہے تو میں سمجھو پاس۔ اساں میرپور سوں روٹی کھادی ہے، روٹی اتنی زیادہ کھائی ہوئی سی، اس ویلے پینا سی پیٹے درد۔ کیونکہ کھانا جو بنتا سی، ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا بنتا سی، بہت ہی اچھا بنتا سی۔ میں تے انگلیاں اپنیاں کھان گیا ساں، کیونکہ انہاں بڑی سالن لگا سی، چٹی تے کھان گیا ساں۔ تے باقی اس ویلے اساں اسلام گڑھ سوں نکلی تے اگے آئے ہاں۔ اتھے تساں روڈ نی صورت حال چیک کری نا، روڈ نی صورت حال جیہڑی اتھے ہوئی نا، او بہت زیادہ خراب ہوئی وی ہے۔ پچھلے دناں وچ بارشاں جیہڑیاں ہوئیاں سن جو، او تاں بہت سخت ہوئیاں سن، طوفانی بارشاں ہوئیاں سن، طوفانی بارشاں نی وجہ سوں اسلام گڑھ روڈ نی حالت جیہڑی ہوئی ہے جو، او تاں بہت ہی زیادہ خستہ حال ہوئی گئی ہے، بری ہوئی گئی ہے، روڈ ساری بہی گئی ہے۔ اتھوں صرف اک ٹائمے چ اک گڈی لنگھی سکنی ہے، تاں روڈ تساں تکنے سو اتھا تک کرسی ہے۔ تاں باقی اس نے سائیڈاں پر جا پیر سی ہے، او پیر ٹوٹلی بہی چکے ہے جی، اس نی تاں حالت ہی کوئی رہی ہے۔ تاں باقی اے پیر جیہڑا ہے جی، اے آلموسٹ بہنا پیا، سائیڈاں اس نے پر مٹی شٹی سٹی ہے نے۔ تاں مٹی اس وجہ سٹی ہے نے کہ تاکہ عوام کی دور دسی جائے کہ روڈ اے بیٹھی ہے، تاں سائیڈاں پر لنگھی تے جاؤ۔ ادھر وچ نہ جاؤ ہے، کیونکہ ادھر جا بندہ اچھنا جی، تاں بیک سائیڈ جا بندہ اچھنا، اسی کوئی پتہ نہیں چلنا کہ اگے روڈ بیٹھی وی ہے یا کونی بیٹھی ہے۔ اسی اسے ویلے پتہ لگنا کہ جس اتھا او اچھی تے لنگھی تے نکلی جانا ہے۔ تو باقی اس نے تساں تکی گھنو کہ دندی اونچائی کتنی سی ہے، بہت زیادہ اس نے سائیڈاں دندی اونچائی سی ہے۔ تو ہن اسی کی فل کرنے واسطے بھی کافی ٹائم لگی جاسی ہے۔ جب صبح اساں اتھا آئے ساں، اس روڈا پر بندے شندے لگے سن۔ او محلے صفائی کری رہے سن کہ پیپ جیہڑے ترٹے سن، پیپ پانی سیٹ کری رہے سن کہ پیپ سیٹ کراں تے سارے گھراں وچ پانی جائے۔ تے جس طرح اساں اتھوں لنگھی تے گئے تاں اساں ایہہ سمجھیا سی کہ روڈ سیٹ کری رہے۔ روڈ تاں کتھوں سیٹ ہوسی ہے؟ روڈ جیہڑی سیٹ ہوسی ہے تاں تقریباً مشیناں نال سیٹ ہوسی ہے۔ سیٹ ہونی کونی ہے، نارملی بندیاں نال، بیلچیاں تے کہیاں نال۔ او تھوڑی بہت ہووے تاں سیٹ ہوئی وی جائے، تے باقی اے تے سیٹ کونی ہونی ہے۔ اے جیہڑی پٹی سٹی نے پار، او دندی پٹی تا سٹی نے ادھر رار۔ ہن اس نے اپر جیہڑی بھرائی ہوسی نا جی، او وی بہت زیادہ ہوسی ہے۔ اس نے اپر جیہڑی بھرائی ہوسی نا، او وی بٹیاں آلی ہووے تے فر، ایہہ مٹی آلی بھرائی اتھا نہیں چلن گی۔ اگے جیہڑی بھرائی ہوئی سی نا، اے مٹی آلی ہوئی سی ہے، تاں اس نی اے صورت حال ہوئی ہے۔ تے بارشاں جنوں اس طرح نیاں ہوئیاں وی کونیاں، تے فر وی روڈ بہی گئی ہے۔ خیر، اساں دعا ہی کری سکنے آں کہ اے روڈ جلدی سوں جلدی بنی جائے، تاکہ جیہڑی عوام اتھوں لنگھنی نا جی، خاص کر تے کوٹلی آلی، چکسواری آلی، تے ڈڈیال آلی، انہاں نیاں مشکلات جیہڑیاں ہیں جی، او دور ہوئی جانا ہے۔ کیاں کہ انہاں نے سالاں وچ ہک ادھ چکر یا دو ترے چکر لگنے ہی رہنے، تے باقی تساں تکنے سو سکولاں نی عوام اے وی پریشان ہے۔ اگے موٹر سائیکلاں تے گڈیاں پہ جانے ہونے سن۔ اج کل انہاں کی اس روڈ نی وجہ سوں پیدل جانا پینا پیا۔ اسلام گڑھ سوں نکلی تے اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی چکسواری۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ گاڑیاں جیہڑیاں اتھے سجائیاں گیاں، بہت ہی پیاریاں اور خوبصورت گاڑیاں۔ چار گاڑیاں ہی ہیں جی اتھے۔ اے اتھا ہک ہے، باقی ہک پار کھلتی ہے۔ پنج گاڑیاں تیار اتھا کیتیاں گیاں۔ اتھا اساں آئے ہاں، اتھا تاں شام ہی پے گئی ہے۔ راستے وچ اساں محلے کتے رکی گئے ہاں، رکے شکے کونی ہاں۔ اس ویلے شام ہوئی گئی ہے۔ تاں ہن تھوڑی کوئی زیادہ ہی شام ہوئی گئی ہے، اجے مغرب نی اذان کونی ہوئی ہے۔ بٹ نھیرا پینا شروع ہوئی گیا۔ لوکاں ہن لائٹاں شائٹاں بالنا شروع کری گھنیاں جی۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو۔ میں آکھیا رونقاں لگیاں جی، رونقاں۔ سو اساں کی ہن اگے پچھے تکی تاں تھوڑا جانا پیسی ہے۔ جدی بارشاں پیاں، ساڑا موٹر سائیکل بھی ہر بجانا جانا ہے، ہر بجانا جانا ہے، بریک مارو نا، پرا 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 کرنا ہے۔ کدے کدے روڈ چکسواری ٹھیک ہی ہے۔ چکسواری تھوڑی بھجی ہے، ڈڈیال تھوڑی بھجی ہے، اس تو بعد اسلام گڑھ نی تو تھوڑی جی زیادہ ہی بھجی ہے۔ میرپور چلے جاؤ تو میرا اس تو زیادہ روڈ بھجی ہے، تاں ترٹی ہے۔ یہ جا ٹھیک ہونا شروع کونی ہوئی ہے، تے پتہ نہیں ہن کدوں ٹھیک ہونا شروع ہوسن ہے۔ تے پھر اساں ایزیلی انہاں روڈاں مڑ اگے پچھے گزری تے جائی سکنے ہاں۔ خیر جی، اساں دعا ہی کرنے کہ روڈاں جلدی سے جلدی بنی جان، عوام کی کسے قسم نی کوئی مشکلات نا سامنا نہ کرنا پے۔ باقی اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم کی غلطی کیتی ہے تو معاف کرے، تے بہت زیادہ سوہنی خدمت کی نوی ویڈیو نال دوست رہا۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔